Her günä ekmek. Raat hem korkusuz. Allahın örtüsü altında yaşayan Onun yanında dinnener. 90-ncı psalma, 1-nci er. Küçük çocucak Kostä çemrek bir uşacık. O hiç beenmäzmiş üülen saatında uyumaa. O bilärdi, ani kıpırdanmazsa birkaç vakıt, o zaman uyuklayacek. O üzdän o hep eşinärdi yatakta, ya inärdi erä, kaçınardı, ama uyumazdı. Mamu, isteerim imää, su içmää, oynamaa. Mamusu annardı, ki uşaa lääzım biraz uslandırmaa, da sarıp yatardı yanında. O zaman o uyuklardı. Biz dä, büük insannar, nicä bu küçük uşak, isteeriz herkerä olmaa şeremet, kaçınmaa, nesä yapmaa, zerä iş yaparkan duyêrız kendimizi lääzımlı. Gürültü dä vermeer bizä vakıt düşünmää aar hem zor soruşlar için. Açan biz kalêrız yalnız, sessizliktä, o zaman başlêêrız görmää kendi yufkalıımızı. Bu üzdän insannar kaçêrlar yalnızlıktan, raatlıktan, korkarak kendindän, kendi derin fikirlerindän. Allah var bizim koruntu erimiz. Ne soy zorluklar hem korkular gelmesä başımıza, yaşamak yolumuz var nicä görünsün uzun, korkulu, aar. Ama bizi sarêr Allahın sevgisi. O işider bizi, cuvap eder hem kalêr bizimnän büün hem herkerä. Haydin uslandıralım kendi üreklerimizi Allahın diveç sevgiliindä. Olalım korkusuz, zerä Onun yanında varız raatlıkta.